Sabuk lo sana pa so pa sa pa. Nang sini kini nama ke. Doti pam thup dote sini wan pam nang sun thup da. Nang sanum chapa. Kumin demi doti pam tu dot khat na. Tunwa ma awa ma ki program awa. To cha tu ni dot khat. Jisu nange au ta ke. Tu pa tu nang mo. Ngai ko cha. Ong nang mo. Au tu ki program ki pastor ni chen. Athung ke muthu program tu ja kem kalen. Nangi bol tra de tu so. Pu ki tum ro bol tra tu so e dinge. Wang tu chap done, itu ki wang tu chap done. Jisu Krista nangi tang tang cha. Awan setia pam pung done. Amen. 95 na. Hello. Om Sani. Ada. Kung tutu be daru ka kung luk danu. O kung i. Bidu tun danu ba tun rak rak sok rang da. Abam lo kim kai tu ka mangi. Hatu ki kisa na ka de ka ram da. Auli ye tuni neni ho no man keng ki kunsa na ki. Sudungi mu pu kung so. Kampar saka kini na thungi. Nengki Tariat Sakri, nengki local pastor, ungta ngi Global Love thu, ungta ngi ku pastor kharu ko kamra, ungta Reverend kharu kamra, ungta kuyar dam, ungta kumoson. Nang keng ka, isor min tuni, apan pasana, tunwa, nini ho nong ma kheng thosa na ki program ru hai lai hai pus ni. Program for funeral service of Late Jangvei Sheldei Lamkang, son of Late J. V. Wangtoi Lamkang and Late K. H. Thamnong, Kongpe Baptist Church, Alembe, on 9/6/2025, Monday. Born in the year 1930, expired on 8/6/2025. Administrator ava ngi Reverend J. Joseph, Pastor. Moderator ava ngi S. S. Thamneng, Head Deacon. Nei prasarata. Opening hymn, Women Society, Kongpe Baptist Church. Consecration Prayer, J. Renglun, Deacon. Tupchunna panawa Renglun nimi kapiran. Audili speech ava family rek ki kida saran. Auditoye, so speech kamra, pulpit ava kini, sudungi S. S. Thomas, kini na tungi S. K. Kocha. Mii ngam si kam dai nu nana, tu kon ton na ti so, ma wa plong ngai ma ke dim so. Audi thangi neki ero Senior Minister ava ngi nik lok piran. Audili, Hymn of Consecration, Hymn 310, ava tisap ran, om tule, Consecration Prayer ava nengki speaker le, Minister nik lok piran. Auli, tuni opening hymn kitum Women Society le, in thangim pa ava kulan salama. Antor don mi lani women yam ki sang doni. Kupuna Kongpe yam ki pu, Kongpe yam ki pa kuthuk mang versi dai sini mamang ni ma chinda abaki tarbuina lungdan na lang ni. Hawa karbang rang Father's Day thunga nene pa yam ki thanila khat present tonje di muk sem ja in marukang dapsar sa ran ki danu mang nang mada uli sini ba Father's Day ki la de tamina dak tun thak thera ko pe ma ki Mukui chung ki women ro ka do khet kom sa income me o be hava nem ki collection sun ava lung ngam me ungo ma hin ki board de chil sang na ni women ya me in pun ka panin ka dam kri tun kam khem the ma lung su that ka pun si den puk sang. Sukcha pa kuthu lam soi dino ma len bu wa ungo sor le ni patna ngi hava a chesa ka tuna ngen ki women ni collection sun de chik cha in ava man family tun thangi pi cha ka ungu la wa Father's Day ki la ma tun thangi thi sara kuthu in pen. Da hava la va compose mutlat pe in hava lamrin ku ki koting pange compose mutlat pe in Father's Day thila khat the jan ni apo mese pe jan no kden kin pha thu marwa kan pa nge marat pe in da le maruka kuru Isu than ni ti ja ko thu so. Pu Sel dei wansa ki then ne. Yeng sun tha yam tha palan cha na. Long re le de pom sam tu ke ching ne. Nong thong nang ki then ne ko pung ne tham ne. Long re lim tham sat cha. Prasna tun cha. Hallelujah, kan thang sing am na kring ki mu pu sho, ne tam so toin pa sho. Pu Sheldei hava mang e kum so tinang ki tin. Sini va kumi mum na yen ke ham ma sin. Tuna nang ki dar ka tungi ma don ne na ko ya. Ti thap pung cha pa ka pa sho tuni. Ne nong ma da hon nan ki than tuni. Chi tlo nan keng tuni nang. Turi da del hai nau pi chan pa sor ne. Mun ho tu ne ne ma ki kene service lo sa. Ma ki tu na kong pe. Ho ti cha mun ho pa do keng kai. Tuai tang in chen nen cha tong ne keng kai tu. Pudong ti kle ta ke. Kadam chun ka mi ne. Ma hun na ki tham mun ho tu dam kle do keng kai. A plak chirin me kim hai plak chan ki. Ma ki meeting ha do tun nan ki then ne. Ma ho da kim tu do keng ha plak chirin me plak chan ki. Jesu Krista min le tun chan am ye. Nang tha tham chan ping wan sa ti kam pung lo ki cha. Amen. Service tona ki panami kapin. Kokor ka sorgo bo tram pansa ko toso. Ungta ni Women Society rek, lami tepi rek, manu ka sorgo bo tisa pulam so. Tunwa yam da sabia mense, kemi speaking power, kemi tani palan sa. Hello. Yukri thungi sol pun pak saka, ungta seng unau kla nupa. Open paksa na. Dok sek si bak tu ta yon ling wa. Nani wan sam lon tino. Pa le ta ko ma men tino. En tu ka ko ki tu me tu san pi sa le ni. Nta usa rek niam ro kam ti ku per pastor den ku niam Women Society ki akheng ne. Isor ri board de pisan tuk so. O tuk chinge. Nei masan de tirang kagam me, duru ka de tiri luk me. Isor wa tema ko ma pungka ki te tirang ki pao. Mam le ye nei tuk grip start ping pa ko le ru ka kamlam tainu. Pulam yam ka kamlam tainu pungka tu kit vera ni heta tu ka masana nu re. Wat pun le ba. Ni tu grip start ping. Jukri thungi ni te sa ma kapa pu le a. Cha pu li a jar le tra kamlam. Om du kia ni ko hai ti da mani ba ye sang po ram da wa. Jar le tra kamlam jar nu wa la lam ka nau ki pu. O, kati pa mi nga kati na. Dati. Awa snu. Uta uta pa wangi oni pa. Katu dakam. Awa tuk pangi tungi nuk luka lai tre nam. Sarnau ini snu wangi lai truk nam. Au sung wa, unti le, untu le, palian tu ni tuma sina. Au tung kitu ni kam me, ung sang le, kunu pai, kunu tham le kini, man kam lama untu pa ko, man lim kam lama. Au tung ki pang nut lu, me na bang lai kiwin ping, sinu lai li. Chana um lai tum ni ping. Au ka tuka, au ka tung ki to jung u bange. Ni sam la friend le ru men sa lu lam da. Ni pik sa hin in mun kata. Tuni wa, maruka sam la friend tu wa. Yo kri hai tu wa kya. Dai nu in mun than dang ba. Tuni ka au tung ni to jul da, lu lu. Ni te pi man lu ku ong di lam ra. Dai nu wa. Mda ki kong pe thang ngi. Hawa thung soi ni mai ko ru na na hawa thung soi di dang me ti do wa. Dong ngi. Kong pe thang tu ni si da ka tu kan ping. Hawa tam la pren lu ka. Ngai man lu ka mai pin pi man. Ka pang nan thang ngi. Nda parma do lu. Do kam po ra. O, mi thang ngi ka khel do kan ne te lu. Ni lung ngai ma na lu ne tot lu. Ungta church thang da so ku thang da so ne tot kam na. Ungta ndi bia thang ne tot kam po pro. Baru ka nan lu mai pro pi chan. O tu ku ching ye. Tu ni wa koi da. Kata sa ka cha kam koi ya. Sa ka cha wa. Koi da lom da wa. Khumi au ta ma Lamrin khu, au tu ki Tamjol, Tamla Tren, Tamla Kupi, ki lam kau la kim non lo ki, au kero le kan keng ba ne su cha in, ne tu bom cha in, parna ron ne tu bom cha in, dai nu wa, Isori ya tu soi ne de kha kam pa da tu wa, ngar pa tu sun mi sun da sa da na, au tu ko ching ye, Khumi rek ru. Atum bom chan da, jan ru kum rum chi chan da, sepa ru to chin da, vat chin da kam lam. Nen ru ku Father's Day pa pang abang kri rang mo dinu ni ku akal ku ki. Lain Father's Day o ta ta na. Jani, jani sun ni ka del nu kai su kum be. Duk thu rang de mi nong da ka. Ne thung be ka del nu, kana da thor in. Kana thor thung ta lu de ta thung de. So nang ye, kun si tu se ram su ta de lo. Ko tu chen thung ye lo sa. Dai nu wa. Kring rang ko tu ka. Ni ki ho so bu sa soi. Ino parma do. Ka tu ke tung tu thung wa. Barum khai. Ta ne tu mi su dan da kam. Ungta khumi rek ruka jan, knai ma kun sun nai ma mun chiti chanda, cheba ruka bom chanda, kalu talu manin kai le tu bomin. Yang dalam nun bomin, masan masan rukum bomin ta. Manin ruku neni leli. Dudul pok da bin, Dainu va choi chang yon ning va, Isori man len bon pi cha lung tuk so. Ungta kari ruka muhun tun rang va, ko le, Steffi pa le, Kumar le, ki kim pa to ngu lam da. Man ruka ne tu bom sa in, ha len va Isori bon pi cha lung tuk so. Ungta keng ya, man ruka. Ni nen phung kang e, ta lua khut khat yong dang e, salam to da mi on ring va. Hawa ni du thi na thung e, salam du to pi, du to den pi, din na mai bin pi cha no, din ho ka. Tun na thang ki sa ka, hawa tu ka ching e. Ku thung lo wa, ka pang in rai dok lu, ne mata tu ka khel in pau dok lu, lung ngai ma min than ke dok lu, ka kam kro, Ungta mi plung ngai ma lunong na sot dok lu ka kam kro, Isowau khim khai uka. Na sot dok na nu mai plot pichan, di nya ha tam sa na, otu ko chin tun va, ni di ti na tu lim ko tuk so, ni parmana cha kam ko tuk so va, mai plot pichan, sor va mi plot pichan so. Ava tu ko chin tun ni presentation sun pichan nu min no. Au le yu kri tunge. Na friend de church lai kat pastor a, okay? Neta, bila kat iken mo, member kat mo lo pichan. Okay? Pa. Oh. Mungkin na tungi, nanti minister, papo, mani pichan. Matlum na tunge nanti moderator. Assistant ne hatiken. Kobalim ma. San san ka ati ramat bin po sa mun dai nuwa. Tuni ki ne tunga kasi dok da dai nuwa. Nen duku bhakat tungi short program mamruwa atu dokim kai su lain che din hoa. Tun na tangi presentation di picha tu ko chini pau na wan tu ke tuan chini. Ini kisti ni papi momo ka pasa kai suai. Sese di bon picha tu so kunwa. Susi amda ani sidunge, happy point. How? Mi pi khen kin ke. Sur mi chan chan. Mi le ni. Jing sun pha, palan sai na. Awa tu gul chini. Pauna khat ni. Bang surang ki pha. Program incorrect. Program committee wa pi slam da. Do musan de thiran kam ki me. Hau ni pauna wa hai mi yoring. Thedi mi yoring. Kongpe nacha rek ki on behalf ki pauna ni khat wa, mchun na pauna wa, ni ite wa rang sa ka da, au de thang wa, au ki le kong e, pauna rang ka aman de, au le yi thedi mi yoring e ki khat point kdum pang, le kdum pang wa, pandang ma wa, kutung ki kwer khat, kutung ni kumsing thang e kwer si, hang wa khat. Kthi kmang ngi thaidak dok wa kuplung in ngamrang mada ule kingi. Thedi nyon mene ni pi myam mai hau pauna kdum pang point kdum wa pandang chan ni din. On behalf of kumi five marwan wa tun tun ki Kongpe rek kumsing tunge kumsom kuli pranga ringda. Ma kumsing marim khuk sang awange, Kongpe nacha rek thang e hok kum sang ki rin chan na ki hung thu ka phau san ta. Mukini na thung e local Kuki ko kweru kam pharu soting e nuan tlot pik inda. Church tong kiruka pastor ruka mai tlot pik inda. Au luhep dati nong chat. Kongpe rek kit nacha rek kit tume nong chat lo ba. Tuni nge Isor kung ang mian sa kung de. Kuplung ni parwai plung ni kedong. Kawang plung am da la ne. Pauna ni khat wa. President no. Ni khat wa de pesa. General ta, do timi rin ko wa malwander. Ru don na pa kam pa ta. Alwander so wa. Kongpe rek ki tum me, kumi rek ki tum me. Isor hang e. Kun thun yan kanai ma, lubu in thung church thung e, rin mai tam pik chong da. Awa ki credit wa. Kongpe nacha kin kai wa. Soi mak pak sa ko thuk san ni. Deki pauna hau point kdum pau a thia san ni rin thuk san tu. Wan sa kupu ruka. Uku krung Isor ang ni dai kanga sa pa kutuk sau ding ni. Mi myam ki nacha rek ki sang don pauna kini khat depan wan tu kin sa ka kin pak sa ni. Kriya pe napan kum tempat taka. Autu kuchingi sini mun atuk tu ulena ler kim yam apan pak sana. Punori pa ma jodat kisni patu. Tulum tlot dita kumim dimi o dei pok ra. Dainu awa haik dei rang kver reka. Kandang Jesu hai mada. Umbi lek du de sak lim awa ma len ki awa. Sam sini dinu. Pam kumin tun del troi mirek awa lea. Dade man nemda. Dade khakhat a kamram dainu. Perngel tuk tuk happy. Tlong e dei lam nu. Au yari kipu ki biography ada trot mana dinu yang lu ki chang na. Nena luk thang de sa mawa adu de lim mam hei the pik dan nu dida. Umbi nei kdei happy parjak lamda, umbi kdei de lim ma the sida ne di nu nan mya me tharin no wa song sida rang thak lam ping da permana ampok yeso mam hap tot chan. Kpu nori pa wa tatlana haidei mak dainu kte nori nu mlo del thange rukri rep pe mange natlot nong wa hala Imphal Fishery Department thunge kiau. Lamkang alawa Fishery Department thu first kiau am ma. Appoint da phan. Dainu au tha am bau thida kum khat kum ni lo am thida adap thida adung sida. Am am dat bi tuni wa desa mange fishery ki officer khat ka thu dan pension charu de me. Dainu talu bin dan to ajung da in tha kam chual le. Au mam chak del thang nol wa vei khat church pastor tlo da Kongpe ki church pastor ruka phak so ter van tlo da. Nei du de chung wang. Au pastor tlo da au del tha mamange pastor mklat mek la ni LNBA tun Lamkang unit center ti det awa chung wa. Punori pa ruka pastor plan mek lani awa kap thang thu kya nor. Awa ko pe thang wa milai kini kerju wa Punori pa le Sianong pa man lia ho Thamla ku pe ki Thamla Lamkang khai ki general meeting hala Thamla ku pe thum thla thu ne man me kini. Khu ki tum me, church ki tum me, aju lamda, Sianong pa secretary tlo da, Punori pa pastor tlo da, a thum meeting kya lam. Awa thu pastor arvan tlo da, lo ma arvang ki da, don da. Don dil thang wa vekhat, khu ver reka, thila re, pu, dating pa, nei du de thung wa. Mang ver da, mam ver de tha, mam dio de le. Pu rengor pa. Awang tlo bong da. Au del tha pu rengor pa. Madak sam nungai mada makoi thung be map chi ti da. Kupu Sheldei in tha, palan nol da. Kupu Sheldei ye, kumpli prangar wan tlo da. Au matlot mek alan ne. Nei Thamla Khuren Church awa dosak en. Wa tathing dul si wa lon ki center lon ki church ksang me lani ding thloi man no. Ding a ding dosak ran hau lu upa ki bang da thloi ran wa. Chen da thloi man wa fan da thloi man wa upa ya ma da tha lu thloi ran di lu kumin ka selin no. Matam ba tho khu wer thloi no. Ku pur ka khu wer thloi da. Ome kupu wa. Sepa da hoi de na. Nia sen dok le thloi ma. Dainu kding thloi sa kuyu mruk kam. Wa sar sa sar bi ding lot khat yu pi ne. Imun khat hai pi sa. Ndi dam chel dam bi kumi reka thena. A ro rom dao. Ding lot khat. Shaktiman lot khat mi pi ra, tha la sar sak nara ding tak pa, ama mi pi bia wa khui da sak rang dao da kumi rai vam te thum be. Tha pu, on den na, ata thung kirang de thung ta, pa tun ring si am na wa, government ni, Chandel ki PWD ki quarter khan da sak en. Awa thu sa da, sa lam na, tade ki sa lam tra. Arai phali lam dan to kan makrai am si da. Mthung tha bingi talu talaw el thlot na da kam ko thu dom bi. Kupu ya awa thil da. Mthung bi, awa di da, tablu rang da na as kon tau ra la. Thlot ta tlo so lam na, tunu malai tla sa da, tam a thung kon tong sa. Umbi awa pin no. Umbi marku lot khan pin da, awa khuin no. Pak tong ki church awa dingin khai da khat. Ma eta da ti, bom chan da, ning thom da. Anta ning tho wa kumpli phar van tlo da. Au del thange, sel nau pange, sinu the da. Mam thung ta sel nau pa contract tlo da kam athu sinu the da mhon thung be. Sel nau pa nang ya tlo nia lairik da hemba lekse klon na nungai me. Dinu Sel nong pan thak pi de da. Oh, po ka. Tha, dinu. Sel nong pa me. To da. Sel nong pa ta me lani. To, na kai rang tu yo da tum bi Sel nong pa ka. As, kama karwai kar ga da Lamkang khuna tha rong chance da. Lo khalwar in tha sel na chita. Hanto longe ku Sheldei ya awa ki kun si wa khe aban de da kam. Au yare hau de cha hawa lim awa hanto nge nan mya me tham maki biography thong hawa da kam pi de tiki rang da no tiki ranga ma it pi manu di da pa wa um dio thang me the pi da Japa khumane ne dasan jari biography am yaso mavari wane dudi lim ma thes dani dinu. Hau kni khat dudi sa wa nan mya men tha wang dasan cha pino. Arve le don sini. Pasaka, pasuk ni pakire, tipi pale, mungkin tipi pa, manu ka pasaka lama, hau tungi, ni ruku habruk ka ni panga panga no sane. Ni de ke janu ma aku tung ki kam ne ki tu me ho ni ma chin ki de ne. Ti rum prata ti di ho pa na so ka si si ni de ke. Mle ho wa tu ki ho program tunga sun bi ho ti di sabran ho tu wa chung ka me tun bi. Nano ho de thawa abong no therang e ksung kni mthon. Tunwa ma thungwa ksung bi e ku kni le ksung kni ku pliu de rang takla. Ho de thina kim le ya arang e Moses le nge nong arvan chulam da. Phang rang kan ki pha thung e ma ni le ma dil tuarang awa ma nge ma nong tlo rang khe wa pasir da ma pi rang da tirang nge ma to yang sa. Aulu sati ma ruwan tu pangki Isor binda. Pse chang mau ku pliu aku mi kan tu be pse chang ma ngi dem le mi na tu i dem le atu chini ki mama na pha thungwa tu i dem le kam sirang ki milai. Dai no, hau tu ne ke sa no ma, hau tu pang thungi Isor bincha de ruwa. Ne ne, de tu ne ne tam cha rang ki hok no, de no, hok ni ka ta ke sa no de no. Hau tu ke chi ne. Yen sa suwa, do kle, do bam sa rang na, amada. Au le ye. Yen ko, lungam na nge, Maruwa Jesun pi len pa pi diu ka bin pi mi bin pi lui nga la am ne me. Otun tang Isor ro ko bon pi ta ko tu so. Ito maruka ma ki wan nam keng tu nge. Ho bu he so nge maruka Isor ko pa sa tu ko ko tu sa na ro ka ko tu so e di no. Ene ho wa church ki tu me bu ka pi sa me. Oh, suspit si brahma, utama habili tukang, jatun wa elo, final minister bani, ha wa ni piso. Dung ne nungam kama, leya. Antrep dan nen mi awa. Nen Lamkang mi awa. Anto mpha mruk khungania inta camping set. Inta kam sawa tablu de ka. Numat batam dainu au kum do mak so thungi tam do mawa. Nopar kom ruk pringil happy to da. Awa nei rim tok sun tam thungi. Dung nge rungam kama. Tu durep thungi nan kru mupui sol panpak saka mukini na thungi. Kumi dimi ava kmom koida thung kheu da, mi makwer da khenga thena ta ki mi kheng da. Kam. O tuni va dultipam mang da phan na ni. Au thung va yang lua mi na pu kheng no. Ni rim sun tam thung ha lu khong thung ki kheng ya mi na bi dinu ni kwa khale bin tam. Au li ye. Unau plap kheng ngen mo wan sat lo da, an tha da kia thlen nin awali. Dung ni kup lung ngam cha, au tu ka chingi. Ni Lamkang mia, ta ka rai je yo pa wa, dinu wa khalo de ben dai no. Dung ni mril thang wa wan sat ko lo ni dia. Yata mi nyam thu da kam awalu, dem tam pha, chumnak thu ok me, wan sa da au yari, nau ngam kheng ngap si da, kari bhara ting da, ni khu pmang da, thuk nan ya, awa, Isori, sutha dot pik jang thuk so, nani, kmo ki tu me then na wa, Isori nan sa dot pre pik thuk so, du timi wa, do khle ta chan me, oi so wa, hantel da Isori, sutha dot pik jang thuk so, kding, ke jaka, au tu ke ching, tuni wa, weather wa kermak da tim pra thung be, au yari, tam ka, ban phau du ching i thau he pin da tat, au hi so wa, miam lu wa, bha ta pi nang ding pin cha ka, au li, nen kong pe mi wa mok sa wa, to kim khaya sam na thin da du tlot lun, au yar wa, hanter da ki, tlot ma kro ma, tap tham ko ne kong kam lu, au hi so wa, tunam da ka, dultipam kha da. Kdi khu tha. Dok le Jisu mrung tum tum e, ko dut siram ki, amun tha ka lau da wa dok spa da. Dok le then tha me. Au Jisu wa, ming da ka tu lo snung klom da the. Biography to rang ki dai no to me, dai no mang tha de ke. Mner ri so mi the pi inda. Nen thungka thungki, nen awa, tadu dor ko pun ne, do do lu ko to no ma ben pa ki da thang ne dia wa khayi ke mi the pi inda. Au le wa dung pun pa cha ka. Ta tun wa, han the da ki, ha thung ta program a do da tun ra. Au sa tun na chen na lam. Nang pu kam pa da. Lam mu di da khu mrat bi chen na thang ma lu mun kha thu thum chi ni ben da khu ngi kdom no da chen no rang thak la. An the da ki, lu da kama au le ye. Do. Ta tham da ki. Ta klot am so ni ni kung na bel bol happy nong da kan na ki na la. Pastor, church ki leader rek ya ni hin thani khu chomi lo buk sang na. Na tun ne ni. Thunda kampap da. Au ya ni plung ngam marwa, bin pik mantik ding bena. Um te ne ruak du thenu, sung ki chelpa milai. Kini da kam thung ki, tunwa kumom jo chawa. Nana, telu rang da. Jam ni wa ma, koi so an to cheru ruk chau ma kam na pha. Mi kolpi aulu khat kampa ta. Ngai da nu tu nom ju rok thung ta wan sang rong ha da ti. Kikling he pit kra kim ne tron. Au hi so wa. Awa nan, nani Isor lam trin wa dau ki. Awa Isor kamping di da Isor im da ti. Au li tun wa. Wan toi nani tun wa scripture portion, wang dan che. Au scripture awa ni explain dum ko ni mang. Dai nu wan pa ni Lamkang ron si da. Wan pa thung nan wan pa kheng pa kas nan di kidi ngi. Ni bin chaka au li. Han the da ni tuni ki tuni, kumo ki tuma last mtun na ni pa da au ya ri. Ton ma kro ma ton lu sa ti. Ton hep ku tuka au ya ba. Isor wa ma, mi ka pi so nan yam wa ma ma ka pi chan. Au tunge dul timi punsi wa. Telun de tung ta nani Bible kdi, Isor kdi, lai tini nana so pa da, ong kheng ade in menu kam, au le, nani, lai ning menu tamin awa, nani, Moson ki, tun, nrin thung ki awa da, tibin roman. Le, ni jo thung a thap lu ni di awang thung, important ko da. Scripture i, mi tai thung de thiawa, au le, ni hau pat tam thung i, nani khang i, carefully me ra pi chan nang i, ni diobi thablu ko thurang ti di awan ni bin chan che da. Tunni dapat charang ava Psalm number 116, verse 15 nau thung theda. English ing tu theda. The Lord cared deeply when his loved one die. Isori manau khat kdiau va Isor va dung care kro da. Luk luti nen ava mi sut point da kam ti da. Patu ta theda. Tuna nen Lamkang ron no le ta lum di tra. Kin ting mi rek kdiau ava Mukpu hin thang va kudung ni maman knem di ava, ni hau dapat ava ha Bible kilo ni du thiau me. Ava nen keng ke tum ri ek du thiau va. Ani na ulun ping ti di ava nen ni bin sap in che. Dunia kumok jau cha. Ma tuma do khalet ta na than me. Ma jau da tu cha. Dai nu hau kring re ki tumi nen ni ava pat in ko thuk so da. Gospel John chapter 11, verse 25 thuan to thena da. Jisu ngi min theda, kring kinrel ungu rin khua nei ping nei mi kring cha mia mamangi diau sdok da Jisu va kring pha sra idam. Nani Jisu Krista va thang nge Bible thung da the ava proi da nani dokim khai thung thang ngen pun se van nong chen bi. Nani di du ti pam kha dok da jau chio me ni tunua ma va, Isori ma be thang nge kring chra, kreni kring chra, medi awa Bible itu theda. Au thungki John chapter 14, Gospel John chapter 14, verse 1 thungki ngi 3 pha thungin thung de. Pa hi yur panolin che. Nani plung piada amman rinpu arinchan ungu neiruk mhai rinchan. Kni thungi pa in thangwa in khar knempu kam antulu mkurthut mau nan tumi mun kuperchul ra hung ni dida neiva thenik mo. Ungta var tung punge nei hung da mun perchul dok le arjung kinle da nei kamna tha nan ruka am naran nei ahun chi nikan di di awa maki promise kina nan, made pon kim khaya wa. Nani diau yon mini Jisu Krista ngi krin maki mang, dultipam tumi diau da mang da ton kheng awa tuk nai ma kring ti awa nen kim khai pa ran au le dultipam tun rindim tun wa. Jisu ngi number 1 rin ku tuni theda. Dultipam ki ksa, dultipam ki sna lupa okuma. Jisu awa number 1 ni theda. Nen awa telo kring dati Isor tha parlan cha milai kha kuthung da pau tprin nong tram keng awa Isor ki tu mi to min da awa ya re mam de sem mun tu tam cha ran ti awa nen ki hope wa pi tun wa, na plin na thung e. Revelation chapter 21, verse 4 thung tan to theda. Ungu mimik tun inki arsi kim khai mamangi kuknul pik slamra ungta kdiau am ni me trap da kunung kerbang am, mata kdung kena dung san am ni me. Mleija hau thungwa, mleija, chodu ki do mkheng nga kvi kvi do. Nidi hang o thung nidi thi o thung phap tak ching ma chodu ki do mkheng nga kvi do nita. Dai nu chodu ki do mkheng truk nai ma. Kwang ra. Truk nai ma, nana truk nai ma kri charan. Jisu Krista ngi nan arsi bu chiu thu chan nan kheng au ka na thim ni klon pi nan le nan awa welcome mi klon nan thar da ti ni kiran ti ni awa ha Bible ki promise. Au ya ri nani laini kim khai ni rinin pa thung e. Isor yen ton ton da thia wa pi. Ni rupa ni di au ya wa madu thia proida dut pang thung e. Dut pang nong kheng pa Isor lam rup prin da. Dokim khai thung e. Nani sna lupa tha dut pang ki tengai kan pa nungai au rup ma. Au kheng a provision Isor mi dot ing paran. Au hantu ni number 1 awa Isor nan ki ring ku thung e. Au bin pa da awa ngi nani do kheng awa dan dan au de Jisu ngi de sema pu kan na krim ma ki tam ran de awa Bible da thung ta kindit ti mi te ping da au de tuni kumong e. Pun si tun na nit au thung e. Unau plap kheng ma khen pik chan. Kumo wan sat do da. Phungka wan sat do da. Kheng da. Hanta da ki man ki tumi. Phungka thu kam. Kumo duma. Rek nge kim khai. Prarthana nge bom chan che ki ding e. Kheng unau plap na kim khai wa. Krung ngi nan kai sutra dot pi chang ku duk so rin ku dul ti pam rin thung ngi Isor plung bin thlo da, plung kangam ye diau da, nunga ye diau da. Luleng ngi tuk nai ma kring phara gdi ki hope au ki asa tu ker singi nan wa rin sap ran pi ding ngi tuni ki kumo diona. Dut pam da phat nit, nit pam da phat china nit au thung e. Nan ya min thang ya wa, awa remind. Doctor Chaan Kuthuka da nei do the thung e, do khe do. Hai ku tham au lu cha kamra. Nei do the pam thu do the do ma. Rum yam ru ka. Isor wa mam trap ti so, nam yam ru wa mam hai trap ti. Tuni nen hau thu tro dom yo mini Isor i, Isor tu hawa tro am da tham lu kam me. Awa Isor im kheng da tu koping ku thu so dino. Hau pung pe kum yang ki tum ungta kumo ki tum nam yam awa ado Prabhu Isor Kuthuka dani pau sam ngar veli do chini. Thank you. Nen ki Chairman mi something minister, nen ki pastor pa, oroka, pa saka, sore bon ki sa thu so, tunwa, nen ni tunna, thei un se, hymn of consecration, RTL number, sakhat chung. Ati sop ran, trut na panawa, nen ki minister ni drop it na. Tungam yam, hari ni se. Niro, yam prarthana sabin ja. Hallelujah. Nen kim khai ki wan sak don da. Ka perwan pan sak kam apai so. Nang Isu tini rin ku. Rin ku tini ka nang kai ka nang. O kai ka nang ko. Isu jan rai ki ka kai nang. Oni tu pam tu me kam nau nau tu ki kam kuwen di tu kam ma plam ya tu kimi kim khai de pa nang le kuwen ping awale so nang e jil lai ka tu nana kring da ti so ri thak plan cha milai ko tu in di tu nang ke awale. Nang rin sda, Christian nau, neng kim khaya, nang in thange, tu phang ran hawa kam, tu ngai ma kring panikan dik ding, kring chan kam au di. Tuniwa, tu ka mamange bajio thuma, khan thunge ma, tu pam thunge, kjau ya ma kamra, Jisu Krista marum tumne ti kan pange, nenu Yeshua perdut chirang ki nang i hope dot ping ama happy. Nenu ka mduma mi kim khaya kring chak tu ne au di Gideon patung ruwa Ishwar nang perdut chi milai kha perdut chan rang ki le o krum ku Ishwar nang in thange kumo ke tuna mpha wa thunge nang in thange hau kong pe na cha pu thung ta kam mim kheng ung kuen di wen kam mim kheng kun mun lo tu ta kam. Neng kim khai an thar da te nei ru ka diau ni di ki ding wa khat ben tu ka chi Ishwar thang neng da phak tai tu prarthana tu da nang ami le ni tu kim khai ban tu da chum tu pam thung i chum miring da kun si tu tu so din pai thung ki pnu kar ve sa na wi kar ping Jisu Krista mi le ni ka kam chan ping awan chan. Amen.